Kha le ute naute, lawm le gual, Facebook lawmte, nu le pa, siasia mahte, tuni-in i kimuh theihna a hang pen na Facebook na hon a le nang le kei a kimu hi ziau lo hi. Tua mai a thupi penpen bang hiam cih leh Topa in nang le kei tungah cidamna hong pia a, Facebook na hon le a kimu thei pan hi hang. A telsiam dingin mimal kim thupha pia ta hen. Tuni ko Topa kammal mah tawh tha la khawm ni. Lawm le gual le siasia mahte, upate, siate i thapiakna zong hoih mahmah hi. Ahi zongin mite i thapiakna sang, mite muan ding sangin Topa kammal, Lai Siangtho tawh tha la le hang i thahat lungkimna om zaw ahih manin ah, tuni kong thapiakna i lungsim tawh a kituak dingin ah Topa Kha Siangtho in ompih nadingin ah Kha Siangtho i sam hi. Lai Siangtho mun khat en ni. Late 34, tang 8-na ah, Topa tawh kikhawl phot unla, ama hoihna thei un. Amah a bel mite mi lungdam ahi uh hi. Topa tawh kikhawl phot unla, ama hoihna thei un. Amah a bel mite mi lungdam ahi hi. Topa tawh kikhawl phot un cih hih Late lai-at pan ci ahih manin, Topa tawh i kikholh ma-in kua tawh kikholh sawm hiam cih i lungsim sung om hi ven maw? Ahih kei leh Topa tawh i kikholh ma-in kikholhpih khat nei i hih man a, tua Topa tawh kikhawl lo liangah i kikholhpih sawm pen, Topa tawh kikhawl lo liangah i kikholhpihpih pen sangin Topa tawh kikhawl phot un. Bang hiam cih leh amah hoihna thei un. Amah a bel mite mi lungdam ahi hi. Cih manin ah hih Lai Siangtho tawh tha la khawm dih ni. Tua tawh kisai in ah i neu tunga i zakzak, i nuntakpih loh Zekhe tangthu Luka lian 19 sungah tua mun tawh tha la khawm dih ni. Zekhe i cih pen mipil milian uk khat hi in ah, siahdong, siahdong ahih manin ah, ahih theih leh siahdong ci zawh nungsang pen kithuman lo kha thei maitak. Siahdongte gen lo, upate, i siate, i reverendte zong khat veivei, ei mahmah zong kithuman lo thei hi ven maw, Pasian thu ming a kici kaka napi hangin. Tua ciangah tua sum le pai tawh na a sem siahdong khat pen thuman lo khol lo ding ci leng kikhial lo kha ding hi ve maw, ahi hangin ah i gen khit om a leh la Topa in maisak hen la. Zekhe in pen siahdong nasep hong sem hi. Ahi zongin tua siahdong nasep pen kum tam lo ta hi inteh kisuanna lungsim hong nei in, mi gen zelzel ahi Topa Jesu cih pen za kiau. Tua Topa Jesu pen Jerikho khua nawk ding cih thei ahih manin, ka va mu nuam hi cih a lungsim sungah hong teng hi. Tom gen mahmah ni aw, nai tampi tak paisak lo ding, thugenna pen tomsak ding maw. Zekhe pen mi tom i ci hi, ahi zongin ah ama hun lai a tom le tom in cin, ahi zongin ah tu hun ei khang hun a dingin bel, ei sangin bel tom zaw tuan lo kha ding in um kai he in, a tun tom in Topa Jesu mu dingin a pai nop hang, mite in liah, mite in dal, mi kawm phu zo lo. Ahi zongin mi kawm a phut zawh loh hangin Jesu i pai nading pen theikhol ahih manin, lampi ding pen theikhol ahih manin, theithek tungah kahto in Jesu mu dingin hong kiging hi. Topa Jesu le mihonpite zong Jerikho khua lampi nawk in pai takpi a, Zekhe i kahtohna theithek tung tung pen mah ta hi. Ci suk mengmeng ni maw? Zekhe in ah mite lungsim, sorry, Jesu in ah Zekhe lungsim thei in, nang kei hih zah tang mu nuam, hong kumsuk mengmeng sin aw, na inn ah tuzan kong tam ding hi, ci hi. Zekhe, hong kumsuk meng in, ci-in Jesu in sam a, Zekhe zong nawhtakin hong kumsuk a, ama inn ah Topa Jesu nitak an ne in zan tam hi. Tua a zan tam laitakin mi tampi takte in a Zekhe zong a Topa Jesu pen mawhsak hi. Siahdongpa ahi zongin, hih Topa Jesu mihoih a kici, bang hangin hih mawhnei mipa inn ah tung hiam, mawhnei pa, mawhnei mipa inn ah tam hiam, ci-in kimawhsak hi. A Lai Siangtho tangthu tua a ci ziau dia. Ok, tun i deihna. Zekhe pen biakinn tung mengmeng lo. Pasian thugen zong ngaingai khol lo. A zak phial le zong, a zakzak phial le zong awlmawh lo. Hong suak khat a ding ahi ve. Tun, kei le nang e le. Biakinn tung mengmeng lo, Pasian thu zong awlmawh khol lo, ngai khol lo, kin khol lo. I nasepna mun tawh buai, i omna mun tawh buai in kiom thei in Pasian thu kiawlmawh lo hi. Ahi zongin i Topa Jesu pen kua hiam ci-in um in ci-in kong sawl kei hi. Zekhe in ah Topa Jesu a lunggulh hangin tua pa pen kua hiam ci a thei nuam bek hi a, a um, gupkhiatna ngah nading in a um hi nai lo hi. Jesu pen kua hiam ci a thei nuam bek hi. A thei nuam tak ciangin tua a thei nuamna lungsim pen Jesu in mu hi. Jesu a muh nadingin a tuntom mi phu zo lo, mi lia ahih manin ah, kei in mu zo kei ning ci-in kileh kik vingveng lo hi. Mi in hong dal ahih manin ah kei in mu thei kei ning ci-in ciah kik vingveng se lo hi. A pai teitei a, amah pai khual a Jesu a muh nopna manin ah theithek tung khah tawh a Jesu mu hi. Tuni-in kum khat khat vei biakinn khawng i pai takteh miten nong kikhop lungdam sia hong ci khol lo zaw in, hih lai mun a nih le thum na kikum uh in a maw? Hih pa tu khat hong kikhawm mawkmawk zawzen, zumhuai tak i kum khat khat vei kikhawm hong ci takteh nuam zaw i hia, i tha nem zaw? Nuam zaw lo i ve. I tha nem zaw i ve. Tua ciah tua na thanemna, Jesu na muh nadingah hong thanemsakna zak pen makhelh a, ahih kei leh phupai a Jesu muh dingah a mai i pai ding kul hi. Na lungsim kihong in, i lungsim kihong in suak taktak a Topa min phat ding le Pasian thu suak taktak a gen ding na kithawi a, na kipat a, na gen a, na sak takteh miten bang ci? Thugen zong siam ngei lo, a Lai Siangtho sim zong man bek lopi, a aw i hoih ngei lopi in la hong sa hong ci takteh Jesu tawh na kimuh nading, Jesu tawh kimuh nadingin hong dal hi lo hia? Tuntom tektek kul kei, mi in hong dal hi Zekhe bangin. Tua hong dalna pen hi maw, kei a siam lo hi mai ngei ci-in khasia in, thangpai in kikhawm nuam nawn lo, sa nuam nawn lo, gen nuam nawn lo i hih leh cih mawhin Jesu mu lo ding hiam? Mi i liah pen phukhia in makhelh dingah Jesu muh sawm ding hiam? Amen. Zekhe zong tua ding a nawk takteh Topa Jesu in ah hong kumsukin ci pan hi. Tua ciangin ah Topa Jesu in, Zekhe in a ciahpih in ah Topa Jesu pen a ciahpih takteh mi tampi takten Topa Jesu zong mawhsak, a Zekhe zong mawhsak. Midik mihoihpa kici Topa Jesu hih mawh nei mipa inn a tung lel tak maw ci-in ah kigensia hi. Ngaihsun sin dih ute naute. Tu laitak a ka dinmun, tu laitak a na dinmun pen bangzah tak kihhuai a mawh nei a na om phial dingin, nang Jesu mu khin a, nuntakna kikhel a Jesu kiang na zuat nak leh miten mimawhpa hong ci phial dingin Jesu in hong kumsuk sin, na inn vuah tam ni ci hi. Amen. Mi tu kiang a kei ni. Mi in mimawhpa, migilopa, mihoihlopa hong ci hangin Jesu pen i neih nak leh Jesu in mite gensiat pen awlmawh kei, na inn ah kong tam ding hi ci hi. Mangmuhna sungah gen mah bangin ah Topa Jesu in ah, kongkhak gei-ah dingin kong ka kiu a, hong honte kiangah lutin amaute tawh an ne khawmin ka holim khawm ding hi. Zekhe nuntakna le Topa Jesu kammal en ni. Ka omna, ka om muana Topa Jesu pen i inn ah, ka inn ah a hawh ding hi lo, ute naute, ute naute. Zekhe in zong Topa Jesu pen kua hiam cih a theih nop manin, a theih nopna lungsim a neih mana Jesu a inn a tam nuam pan na hi mawk hi. Kongkhak gei-ah dingin ka kiu hi, hong honte kiang bek, hong honte kiangah ka lut a dingah amaute ankuang ka umkhawm ding hi. Kongkhak gei-ah dingin ka kiu hi, hong hon lote kiangah a kongkhak tuankhamin, tumkhamin ka lut veve ding hi ci lo hi Topa Jesu. Hong honte kiang bekah ka lut ding hi ci hi. Tuni-in ute naute, Zekhe in Topa Jesu muhnopna lungsim tawh a et mah bangin Topa Jesu in amah inn a tam dingin gen a, kongkhak kiu a, i hon leh bek Jesu hong lut ding a, Jesu hong tam hen la, hong lut hen la, ankuang um khawm leng i lungsim khempeuh pen kisuahkhia ding hi. Aina, tua lai mun panin ah Zekhe a inn ah hong kikhel hi. Zekhe pen effort thugenna crusade panin piangthak loin, Jesu pen kua hiam cih thei nuamin, hih lai mun ah thupi mahmah khat om lai. Zekhe pen piangthak ta ahih tak cianga crusade pai pan hi lo. Piangthak ta ahih tak cianga pawlpi upate, siateng pate kianga inn ah an ne dinga sam pan hi lo. Tua teh i Lai Siangtho simna, Topa tawh kikhawl phot un, um masa in zong a ci hi nai lo. Thupi sa ka hi uh, ute naute. Topa Jesu pen um pah in, muang pah in, gumpa le honpa in sang in cing kigen ziazia in maw, tua na up nai kei a, tua ka up nai kei leng phamawh kei ahi zongin ah, a takpi maw ci-in san sin ni a ci kai ve. Tua i sin a leh Zekhe in zong a sin ahi ve. A um masa hi peuhmah lo. Tua ciang a Lai Siangtho hih Luka lian 19 sung simsuk lehang, a vekpi simsuk lehang pen, Zekhe pen tua ni-a a piangthak pan, aman kua hiam ci-a Jesu pen a sin nuam, a thei nuam bek hi in, gupkhiatna ngah nading amah kikhel hi nai lo, piangthak hi nai lo. Tuni-in ute naute, i um a, gumpa le honpa i sang nai kei zongin, mi gengen Topa Jesu pen kua hiam ci-in ah i va sin dinga, tua takte Jesu i mu ding hi. Tua lai mun panin ah Jesu in ah Zekhe kiangah nong gupkhiatna na ngah ding uh hi. Tua ciangah Zekhe zong a nuntakna tampi tak kikhel in, kisuang in, a zenzenin zawhthawhthu tawh mite neihsa ka laksak a leh a zah li-in ka loh ding hi. Tua bek tham loin ah tua ka neihsa kimkhat pen mizawngte ka pia ding hi. Tua pen mi piangthakte i lungsim hi, ute naute. Aina, tuni-in nei phenphan in, cil tentan. Ahih kei leh Jesu ka nei ci napi-in i neihsate mi hawm zo lo, hawm nuam lo. Tua pianthakna pen a man ding hiam? Tuni-in ute naute, Zekhe nuntakna en ni. Mi in bangzah tan hong liah zongin, makhelh in ah a mai-ah Jesu ka muh ding thupi zaw ci-in delh ding hiam? Topa Jesu pen gumpa le honpa in pianthak zuahzuah a, thugen ziahziah in i om loh hangin, mi gengen pen kua hiam ci-in, Zekhe in Topa Jesu a muh mah bangin, Zekhe i dinmun dan lian ahi i mimal nuntakna sungah ngaihsun in, Topa Jesu kici pen kua hiam ci-a a va sin ngam, a va sin thei dingin mimal kim khempeuh i biak Pasian in ah a thupha hong vuaksuk ta hen.